Nyiˇ Tiˆmoˉseˍ ka naˆ uiˍ ve shehˆ, ka naˆ ehˉ teˇ te leh k'awˇ. Nyiˇ Tiˆmoˉseˍ ka naˆ uiˍ ve shehˆ, ka naˆ ehˉ teˇ te leh k'awˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ shiˍ taˍ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve chaw, hpu htaꞈ sheˉ lai ve chaw, caˆ muiˍ puiˉ ve chaw, nyi ma uiˍ ve chaw, maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve chaw, awˬ pa awˬ e hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw, shu ve awˬ bon htaꞈ maˇ shiˍ puiˉ ve chaw, maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve chaw, shu htaꞈ maˇ haꞈ puiˉ ve chaw, shu ve venˇbaˆ htaꞈ maˇ hpehˇ piˇ puiˉ ve chaw, shu htaꞈ hk'aiˉ puiˉ ve chaw, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ g'aˇ puiˉ ve chaw, haiˬ jaˇ ve chaw leh, daꞈ ve htaꞈ caˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, shu htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ puiˉ ve chaw, shu htaꞈ tiˇ pehˍ, shu htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ puiˉ ve chaw, nyi ma uiˍ jaˇ ve chaw leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ haꞈ leh, miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yaˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve htawˇ, oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˇ paˆ htaꞈ yawˇ hui chiˇ baˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ jaw k'ai-o. Yawˇ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, shu ve yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ g'a ve yoˬ. Yaˇ miˇ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, venˇbaˆ maˇ maˇ pfuhˇ taˍ leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ sheˉ lai ve laiˉ ceuˬ yawˇ hui htaꞈ sheh k'ai chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ shu maˍ ve hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ shiˍ la puiˉ. Yaˍneˍ leh Yaˍbeˍ hui Moˉseˍ htaꞈ tawˍ taˍ ve hk'e, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ htawˇ awˬ tehˬ awˬ na ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tawˍ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui dawˇ nyi puiˉ ve teˇ ceuˬ luˬ k'ai peuˬ leh, yawˇ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Yawˇ hui lehˬ, awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve k'ai maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, chaw oˇ ve nyiˇ g'aˇ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve awˬ lawn hk'a tawˍ lehˆ tawˆ la ve hk'e, chaw chi teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve awˬ lawn htawˇ, chaw hk'a peu-eˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a tawˍ lehˆ tawˆ la tuˬ yoˬ. Hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ shiˍ daꞈ sheˍ ve, yaꞈ k'aw ca juˇ puiˉ la ve yaˇ yehˉ oˇ hk'e le ve, haꞈ nawˬ leˬ piˇ leh, awˬ chawˇ te guiˇ piˇ law k'o, awˬ leh meuˇ k'o yaˇ yehˉ oˇ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ aꞈ meuˆ a laˇ k'o hk'e leh, maˇ caˆ awˬ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e kuiˬ kaꞈ maˇ shiˍ, oˉ k'oˍ kaꞈ maˇ shiˍ, awˬ to kaꞈ maˇ shiˍ puiˉ, nawˬ aꞈ yawˇ liꞈ gaˇ hk'e te liꞈ la ve k'o, nyi a nyi k'o chi yaˇ yehˉ chi ve hk'e chaw mawˆ hk'e maˇ te cawˇ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e dawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaˇ chi nawˬ ngaˬ hui maˇ meuˆ a laˇ k'o, oˇ hk'e le te ve, oˇ hk'e le te ve k'o, chi pa taw leh, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve, awˬ puˍ awˬ pi hpehꞈ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, yaˇ chi taˇ liꞈ mehˍ, yaˇ chi nawˬ g'a liꞈ a laˇ, g'a meuˆ a laˇ k'o, chi kehˉ kaꞈ nawˬ te laˇ mehˍ k'oˆ ve le. Chi ve chi yaˇ ve taˇ heꞈ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'uiˬ-a, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve mehˍ, ngaˬ hui meh G'uiˬsha meuˆ jaˇ-oˬ ve, shiˍ jaˇ-oˬ ve hk'e le te leh, G'uiˬsha kaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan te leh, ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e le ngaˬ hui te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ peh jaˇ law k'oˆ ve le. Cawˬ maˇ jaˇ k'oˆ ve, maˇ yawˆ maˇ yan le. G'uiˬsha maˇ taˍ uiˍ. A shu yawˇ awˬ to aꞈ taˍ uiˍ leh, a shu yawˇ ve dawˇ hk'aˇ, a shu yawˇ ve a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, G'uiˬsha k'o hk'aˬ hk'e k'ai gaˬ yaꞈ piˇ ngaˬ awˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ leh hk'e ceh te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ cawˬ maˇ jaˇ law. Chaw hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ htaꞈ shiˍ la tuˬ ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ cawˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-o ve chi ngaˬ hui G'uiˬsha shiˍ ve chi awˬ hk'a leh, ngaˬ hui meh G'uiˬsha chi hk'e te guiˇ tuˬ laˇ. Ngaˬ hui meh G'uiˬsha chi hk'e ceh te piˇ tuˬ ve laˇ. Leh awˬ hkuiˉ puiˍ na nyi hkawˇ haꞈ yehˇ leh, na nyi laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hkui g'aw taˍ ve liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai shehˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ leh, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ, ngaˬ hui g'a suh cawˇ ve awˬ ceuˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ to awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ hkanˍ suh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ leh, ngaˬ hui ve g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ k'awꞈ tsuhˇ peuˬ tsuhˇ kehˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Yaꞈ nyi nawˬ haꞈ yuˬ laˇ leh nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo lawˬ hkawˉ ve maˇ k'oˆ, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve maˇ k'oˆ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ yanˇ g'a ve hk'e nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui na maˇ g'a puiˉ ve ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve venˇbaˆ kanˇ paˆ htaꞈ pa taw leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ yaˆ baˬ laˇ leh, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh yuˬ leh, Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le naˬ heuˆ naˬ g'a leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˆ. Mehˆ shiˍ hpaw laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ g'a tuˬ, haꞈ k'aˉ leh ngaˬ hui htaꞈ gaˬ laˇ-oˆ. Teˇ pawˆ pawˆ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ, g'aˇ nuˇ ve pa taw ngaˬ hui te maˇ g'a, k'ai maˇ g'a, chehˇ maˇ g'a ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ, htehˍ laˇ, law laˇ, dawˆ laˇ, htaw la leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ, teˇ ceuˬ le le htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ nyi chehˇ ve law k'o, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ ve, gaˬ la chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ, awˬ paˇ lo chehˇ ve mehˆ kaꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw lehˬ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn lonˉ ma awˬ hkuiˉ puiˍ te leh teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve. Hk'aˇ suhˍ te ve a nyi ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'o, hk'aˇ suhˍ te ve ceuˬ nyi sha jaˇ leh, nyi sha jaˇ leh awˬ g'uiˬ yawˬ tuˬ kaꞈ peh leh, awˬ ha lehˬ leh awˬ nyi ma sha leh laꞈ sheh htaꞈ leh zuhˆ-e shaˉ-e g'aˇ hteꞈ te leh, hk'aˇ suhˍ te maˍ laˇ ve a nyi chehˇ ve naˉ, awˬ ha te maˍ laˇ ve a nyi chehˇ ve, awˬ ha te maˍ laˇ ve hk'e te nyi chehˇ leh, ha lehˬ k'a zuhˆ-e g'aˇ hteꞈ hk'e te nyi chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, oˇ hk'aˇ suhˍ te chehˇ ve awˬ jaˇ paˇ awˬ aˬ miˍ toꞈ laˇ law ce k'o, aˬ miˍ g'aˇ hteꞈ toꞈ ve aˬ miˍ toꞈ tehˬ tehˬ ve le. Hk'e te leh tiˇ pehˍ g'a shiˉ pehˍ kaꞈ maˇ g'a naˉ. Chi hk'e ve pa taw leh, oˇ kaˬ lo hk'aˇ suhˍ te leh sheh k'ai chehˇ ve awˬ hoˉ ve chaw laˬ leh k'oˆ ve ce k'o taw paˇ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, tawˆ-e hpehꞈ ve hk'e awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suhˍ gawˬ leh shaw shaw shi shi ve hk'aw hk'a tawˆ-e aˬ miˍ toꞈ-oˬ mehˍ k'oˆ piˇ kaꞈ, maˇ na ce k'o chaw oˇ ve hpuˆ mui ve laꞈ sheh g'aˇ hteꞈ htaˇ chehˇ ve a laˇ, g'a te laˇ k'o aˬ miˍ toꞈ ve kaꞈ awˬ tehˬ tehˬ hk'e le hpehꞈ ve law k'oˆ chehˇ ve ce k'o, aˬ miˍ toꞈ ve te ve kaꞈ awˬ tehˬ tehˬ hk'e le hpehꞈ ve law, htaˇ tehˬ naˉ na toꞈ ve hk'e le yoˬ k'oˆ leh, awˬ hk'aˇ suhˍ te ve a nyi aˬ paˍ mvuhˇ ve teˇ g'uiˬ cawˬ g'aˇ hteꞈ g'uiˬ leh laꞈ sheh g'aˇ hteꞈ htaˇ chehˇ sheˍ ce k'o maˇ tawˆ-e. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ chi awˬ hk'aˇ leh hk'aˇ suhˍ te ve awˬ ti hk'e le, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aˇ leh laiˉ pawˆ laiˉ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, hk'aˬ hk'e le, liꞈ guiˇ chehˇ ve hk'e le awˬ ceuˬ ngaˬ hui nyi mawˬ chehˇ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a yeˇ maˇ te ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ leh ve awˬ yanˇ, awˬ co-e awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ le. Yaꞈ sheh g'aw taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nyi Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve shehˆ maˬ ehˉ teˇ yaꞈ taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ le. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ yoˬ. Hpehꞈ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ, dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ, mehˆ kaꞈ hkanˍ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ, hkanˍ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ tawˆ la laˇ ve chi awˬ hk'aˇ leh awˬ hk'aˬ hk'e le ve le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ laˬ chehˇ ve chi awˬ hk'aw lehˬ, maˇ maw maw ponˬ laˇ ve teˇ nyi hk'awꞈ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Covid a naˍ tawˆ la laˇ ve, chaw chawˇ chaw paˆ teˇ geh chehˇ leh naˬ uˉ te daꞈ chaw meuꞈ daꞈ tuˬ ve chi kaꞈ chaw a mawˬ a k'awꞈ kawˆ ve k'o chaw ca dawˇ maˇ tawˆ le. Oˇ htaˇ k'o hk'aˬ hk'e leh chaw mawˇ co-e k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, laˇ a mawˬ k'awꞈ kawˆ ve k'o, vuiˬ a mawˬ k'awꞈ kawˆ ve g'uiˇ hpaw-e ve chi beuꞈ laˇ a mawˬ vuiˬ a mawˬ ve awˬ chaw a mawˬ ve hk'e le maˇ kawˆ ve k'o le, a naˍ tawˆ la laˇ ve. Dawˇ haˍ jaˇ, hpehꞈ haˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ geh teˇ g'aˇ kaꞈ guiˇ daꞈ maˇ hpehꞈ k'awꞈ guiˇ daꞈ la kaꞈ, awˬ paˇ kaꞈ k'awꞈ chehˇ maˇ hpehꞈ, tawˇ yaw maˇ hpehꞈ, mawꞈ k'o kaꞈ hk'a dehꞈ g'a peh ve le. Maˇ peh kaꞈ maˇ hpehꞈ, geh la ve kaꞈ k'awꞈ kawˆ ve, tcuhˍ yehˇ kaꞈ k'awꞈ naˍ leh hk'ehˆ hk'ehˆ kaꞈ k'awꞈ te laˇ k'o, awˬ paˇ k'awꞈ k'awꞈ k'ai maˇ hpehꞈ le. K'awꞈ yuˬ caˍ ve mawˇ teˇ g'uiˬ k'awꞈ yuˬ caˍ ve kaꞈ, oˇ hk'e maˇ juˇ maˇ gaˬ. Yehˬ miˉ hk'aw ca kuˉ baˬ leh awˬ maˇ mawˬ mawˬ e kuiˬ teh leh awˬ leh meuˇ a yehˇ k'awꞈ k'ai leh ca k'awꞈ yuˬ caˇ ve oˇ hk'e mehˆ k'awꞈ te maˇ hpehꞈ. Chi hk'e le ve ngaˬ hui nyi nyi la k'o haˍ jaˇ ve, naˆ tsuhˇ yehˬ chehˇ leh naˬ leh, naˆ tsuhˇ yehˬ zuhꞈ ve k'oˆ laˇ k'awꞈ k'ai leh, oˇ chaw awˬ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'uiˬ chi hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Teˇ geh k'ai leh laꞈ sheh hk'a dehꞈ caˉ leh bon hk'a dehꞈ lawˬ piˇ leh awˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ g'aˇ g'a leh leh na-e la tuˬ ve awˬ ceuˬ te piˇ cawˇ ve kaꞈ, naˆ tsuhˇ yehˬ zuhꞈ a ciˉ mehˍ k'oˆ laˇ k'o, dawˇ maˇ tawˆ-oˬ le, k'ai maˇ hpehꞈ-oˬ. K'awꞈ k'ai gaˇ kaꞈ taˇ laˬ mehˍ k'awꞈ k'oˆ ve teˇ pawˆ le. Hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ taˇ k'awꞈ laˬ mehˍ k'awꞈ k'oˆ leh, k'awꞈ k'ai tuˬ ve kaꞈ k'awꞈ k'ai maˇ hpehꞈ mehˍ k'oˆ leh, geh daꞈ la ve k'awꞈ kawˆ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ ceuˬ chi hk'e tawˆ la laˇ ve chi awˬ hk'aˇ lehˬ, hkanˍ haˍ jaˇ ve hpehꞈ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi tawˆ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve k'o, peuˬ-a-oˬ le, hkeh-a-oˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ g'uˇ suhˍ pawˆ hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ngaˬ maˇ shiˍ sheˍ. Hk'e k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la laˇ k'o, chi hk'e k'ai la tuˬ yoˬ, chi hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e la k'o, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui mawˬ chehˇ-oˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, haiˬ ve awˬ ceuˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo biˇ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, haiˬ ve awˬ ceuˬ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la laˇ k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo haiˬ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la tuˬ yoˬ. Haiˬ ve chi hk'aˬ hk'e yaꞈ laˬ ve le. Haiˬ ve chi awˬ liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve chi, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh dawˇ nyi puiˉ ve awˬ ceuˬ cawˬ la ve htaꞈ pa taw leh, haiˬ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve k'o, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh dawˇ nyi puiˉ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ chi hk'e g'a k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ g'a yaꞈ piˇ. Ngaˬ chi hk'e hpehꞈ k'o, nawˬ suh kaꞈ yaꞈ piˇ k'oˆ leh, awˬ ceuˬ chi hk'e te tawˆ la laˇ ve, maˇ jawˬ maˇ hkehˇ kaˇ g'aꞈ ve mawˬ htawꞈ g'aꞈ ve ceh kaꞈ le, teˇ g'aˇ g'uˇ suhˍ teˇ g'aˇ hiˉ k'ai daꞈ ve ceh kaꞈ, naˆ yuˬ tawˆ la leh bawˆ pehˍ daꞈ ve, dawˆ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ ve, tiˇ pehˍ daꞈ ve, teˇ pawˆ teˇ geh k'awꞈ mawˬ daꞈ leh awˬ chawˇ hpehꞈ chehˇ g'a k'awꞈ dawˆ pehˍ k'awꞈ tiˇ pehˍ leh, awˬ taw nehˉ awˬ taw nehˉ te shawˆ te tawˆ leh, awˬ hk'e teˇ kaꞈ teˇ piˇ liˆ te g'awˆ baˬ haˆ ve nawˬ dawˇ nyi chaw yaˇ awˬ hk'aw le. A shu yawˇ awˬ to awˬ pon nyi hk'aˇ suh tuˬ ve, a shu yawˇ awˬ to heuˆ gaˇ ve, ความเห็นแก่ตัว le, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh dawˇ nyi ve htaꞈ pa taw leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le teˇ hpaˍ te tawˆ la g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi-a nyi law k'o hk'e leh, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve, nawˬ ngaˬ hui vaꞈ dawˆ gaˆ dawˆ caˇ ve ngaˬ hui nyi-a nyi sheˍ. Aˉ htiꞈ aˉ htaw kaꞈ leh, awˬ guiˬ k'oˆ shawˆ hk'e, awˬ guiˬ k'oˆ shawˆ hpaˆ ve, awˬ mvuhꞈ k'o shawˆ baˬ ve, hkui kuˇ laˬ k'oˆ shawˆ cheˆ ve chaw, nawˬ nyi-a nyi awˬ teꞈ teꞈ hk'e te leh awˬ shawˆ ve k'oˆ ve chi nawˬ hk'aˬ hk'e ca te leh te haˆ tuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo to nuˇ to shaˆ dawˆ caˇ ve taˇ k'oˆ, chaw awˬ to htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ chaw chawˇ chaw hk'e k'awꞈ te shawˆ pehˍ leh, awˬ tcuhˉ awˬ tcuhˉ hk'e te shawˆ keu leh, awˬ peˆ awˬ peˆ hk'e te shawˆ keu leh, chaw hk'e te g'awˆ baˬ leh, chi hk'e te dawˆ pehˍ haˆ ve nawˬ dawˇ nyi. Haiˬ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, chaw kaˬ lo tawˆ la chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw leh le, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon aꞈ ceh leh, pa taw leh le, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon dawˇ nyi ve aꞈ ceh leh, leh a shu yawˇ awˬ to awˬ pon dawˇ nyi ve aꞈ ceh k'oˆ laˇ ve pa taw leh, awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh dawˇ nyi leh haiˬ ve te chehˇ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui maˇ shaˍ tiꞈ leh, le maˇ shaˍ tiꞈ leh shaˍ tiꞈ maˇ te leh naˉ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve chaw, hk'e le le ceh ve te ngaˬ hui te nyi mawˬ leh awˬ hk'e leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ bon le, shiˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve aꞈ ceh awˬ hkuiˉ puiˍ teh-a leh, yuˬ tiˍ-a leh, maˇ te laˇ k'o nyi ma maˇ sha ve, maˇ te k'o maˇ hpehꞈ ve, maˇ te k'o maˇ g'a k'o leh maˇ ha lehˬ ve k'oˆ leh, awˬ ceuˬ chi hk'e ceh ngaˬ hui te chehˇ-a law k'o kaꞈ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, miˬguiˬ yaˇ maˇ peu daꞈ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Miˬguiˬ yaˇ maˇ peu daꞈ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ, haiˬ ve awˬ ceuˬ chi a shu awˬ to awˬ pon ceh g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi puiˉ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ co hpawˇ ha hpawˇ kaꞈ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chaw kaˬ lo awˬ hk'aw kaꞈ ngaˬ hk'e g'a mawˬ le. Hkeuꞈ ve caˆ muiˬ puiˉ ve hpu shi htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh yaꞈ piˇ, bon maˇ g'a lawˬ ve k'oˆ ve chi yaꞈ piˇ, awˬ moˍ yaˇ hk'aˬ hk'e ve k'oˆ ve chi yaꞈ piˇ, ngaˬ g'a kuiˬ ngaˬ g'a cawˇ law k'o, hk'aˬ kaˬ lo g'a k'oˆ kaˬ lo k'ai ve k'o, hk'aˬ kaˬ lo ha lehˬ k'oˆ kaˬ lo k'ai ve k'o, ngaˬ hui hk'aw lo chi hk'e te chehˇ ve haꞈ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la laˇ k'o, chi hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, dawˇ nyi tuˬ ve chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi hk'e le ve tawˆ la maˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ leh, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ ceuˬ maˇ la ve ceh tiˉ mehˆ, hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ la sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, ceˬ liˇ ka liˇ, ceˬ liˇ ka liˇ, chaw yaˇ maˇ te kuiˬ maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve htaꞈ kaꞈ g'aˇ hteꞈ, hk'e le le ceh hpehꞈ ve ธรรมดา ceh hpehꞈ ve hk'e le te leh g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve, ngai ngai k'oˆ law k'o hk'e leh, yaꞈ shu ka mui ha k'oˆ ve pa taw leh le, teˇ paˆ teˇ k'oˆ kuiˬ aˉ k'o teˇ paˆ nyi ma maˇ k'awꞈ sha ve k'awꞈ hkiˇ pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ ngai ngai k'oˆ law k'o hk'e ka mui ha hk'aw k'oˆ law k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ le, hawˉ hk'aˆ hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ ve kaꞈ yaꞈ piˇ, a hkaw-anˬ piˇ a yawˇ hk'aˇ yawˇ heuˆ daꞈ piˇ k'oˆ leh, awˬ liˇ chi hk'e le ve kaꞈ te-a k'oˆ leh, a hkaw-anˬ piˇ a k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ te tawˆ la ve le. Awˬ ceuˬ maˇ te g'a maˇ hpehˇ cawˇ caˇ leh te g'a tuˬ ve g'aˇ hteꞈ te, awˬ liˇ cawˇ tuˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ liˇ cawˇ tuˬ ve g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve, maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ chi hk'e te ve, hawˉ hk'aˆ paˍ hawˉ hk'aˆ paˍ k'awꞈ heuˆ daꞈ leh yehˬ k'a k'awꞈ taˍ leh yaˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ leh k'awꞈ hu-a ve te ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve teˇ hpaˍ le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo awˬ leh ve awˬ yanˇ gaˬ la laˇ ve teˇ htaˇ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve g'aˇ hteꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve g'aˇ hteꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma heuˆ daꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ chi teˇ g'aˇ baˬ mvuhˇ teˇ g'aˇ heuˆ, mvuhˇ teˇ g'aˇ baˬ nuˇ teˇ g'aˇ heuˆ le. Yaꞈ nyi teˇ geh chehˇ leh maˇ dawˇ cawˇ leh g'awˬ pawˆ htiꞈ daꞈ g'awˬ hteˆ daꞈ k'o nyi ma maˇ sha k'o hk'e leh oˇ nyi ma sha ve teˇ g'aˇ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai ve, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve chi ve chi awˬ, ceˬ liˇ ka liˇ lehˬ, chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hk'aw, ceˬ liˇ ka liˇ awˬ hk'aw maˇ te kuiˬ maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ shaˍ tiꞈ leh, a hk'e le cehˬ ve awˬ lawn hk'e le shawˍ leh, yaꞈ piˇ yaꞈ shu yawˇ hk'aˇ yawˇ hk'aˬ hk'e te gaˇ k'o te kaꞈ te piˇ k'oˆ leh, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ tawˆ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi ve ngaˬ hui nyi-a nyi law k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve hk'e le มาตรฐานศีลธรรม luˬ k'ai sheˆ k'ai ve, ceˬ liˇ ka liˇ luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ oˬ, chi ve chi awˬ hk'e leh awˬ leh meuˇ ve hpehꞈ la ve awˬ hoꞈ awˬ ha, hk'e te leh awˬ leh meuˇ ve hpehꞈ la ve awˬ hoꞈ ha awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e le ve k'awꞈ cawˬ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, maˇ heˆ heˆ ve maˍ yaꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ heˆ heˆ ve maˍ yaꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh k'oˆ maˇ sha mehˍ le. Chi ve maˍ maˇ cawˇ mehˍ, oˇ ve hpaˇ ve maˍ maˇ cawˇ mehˍ k'oˆ ve chi k'oˆ maˇ sha mehˍ. Awˬ lawn k'o hk'e leh yawˇ kaꞈ liꞈ hpu htaꞈ k'oˆ ve yoˬ k'oˆ ve, yawˇ kaꞈ liꞈ hpu htaꞈ yuˬ a ve yoˬ k'oˆ ve, yawˇ kaꞈ liꞈ hpu htaꞈ yehˇ ve yoˬ k'oˆ ve, cawˇ maˇ cawˇ law k'o yawˇ kaꞈ iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ yoˬ k'oˆ ve, iˉ kaˆ hpehꞈ ve maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui mawˬ kuiˬ mehˆ shiˍ awˬ hk'oˆ lo chi hk'e tawˆ la chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ maˍ chehˇ oˇ ve naˉ chaweh nawˬ nyi a nyi leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh nawˬ g'aꞈ nyi a nyi law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hpawˆ a ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, maˇ nyi tawˆ k'oˆ ve. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ maˇ na g'a, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ maˇ shiˍ law k'o, maˇ nyi tawˆ, chaˬ maˇ g'a ve le. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ la leh awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ g'aꞈ yuˬ leh nyi ma sha leh ha lehˬ ve htaꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, maˇ chehˇ sha leh saˍ laꞈ g'oˍ geh k'ai ve, te leh mawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le, saˍ laꞈ g'oˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, Awˬ, nawˬ awˬ fuiˉ naˬ ve pa taw leh chi hk'e hpehꞈ ve k'oˆ leh awˬ fuiˉ naˆ tsuhˇ g'awˬ taw ve chaw, awˬ fuiˉ naˆ tsuhˇ dawˬ ve chaw teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ gaˬ gaˬ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ naˬ ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'ai. Awˬ tehˬ awˬ na teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai leh hk'a dehꞈ k'awꞈ tehˆ a nyi ve teˇ htaˇ awˬ fuiˉ naˬ ve maˇ heˆ law k'oˆ ve le. Cawꞈ naˬ ve law k'oˆ ve, chi hk'e tawˆ la ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ naꞈ htaˇ mawˇ chi awˬ maˇ shaˍ tiꞈ leh hk'a dehꞈ na maˇ g'a ve pa taw leh awˬ fuiˉ naˬ ve ceh k'oˆ leh g'awˬ tehˆ leh naˆ tsuhˇ g'awˬ taw piˇ ve chi teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ dawˬ la ve maˇ na. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ gaˬ leh teˇ g'aˇ geh k'awꞈ k'ai leh hk'a dehꞈ k'awꞈ tehˆ a nyi leh, Awˬ, nawˬ ve chaw fuiˉ maˇ heˆ law, awˬ muꞈ ku cawꞈ g'awˇ naˬ ve pa taw leh chi hk'e hpehꞈ ve law k'oˆ ve, nawˬ dawˇ a nyi chi maw maw naˆ tsuhˇ ca dawˬ hpiˇ a ve, mawˇ ve teˇ g'aˇ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˇ shiˍ maˇ na g'a maˇ cehˬ law k'o, hpehꞈ chehˇ ve a naˬ oˇ ve awˬ fuiˉ maˇ heˆ, cawꞈ naˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh shiˍ g'a tuˬ ve chi a yiˉ uiˍ ve k'oˆ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yiˉ te tuˬ loˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, maˍ yaꞈ ve laˇ, maˍ yaꞈ ve maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve chi htaꞈ shiˍ tuˬ ve chaw ngaˬ hui fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a tuˬ a yiˉ uiˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la k'o, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, chaw kaˬ lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Maˍ yaꞈ paˍ chaw chi hk'e le ve chi awˬ hk'aw lo yehˬ hk'aw k'ai leh, yaˇ miˇ ma htaꞈ maˍ ve tehꞈ k'oˆ ve mehˍ laˇ chaw. Liꞈ hpu hk'aw le, shaˍ tiꞈ te tuˬ ve naˉ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui a shaˍ tiꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve le. Aˬ htoꞈ ma te leh yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'a leh, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ca taˍ nyi laˬ law k'o, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, paˍ haˉ chi yaˇ miˇ ma htaꞈ tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve k'o le. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ma htaꞈ tawˆ la ve chaw hawˉ hk'aˆ paˍ cha leh mehˍ le. Yaˇ miˇ ma htaꞈ tawˆ la ve g'a mawˬ ve k'oˆ ve chi, neˇ chi awˬ vuiˬ chi awˬ Aˍdanˍ htaꞈ maˇ ca beˬ la k'o, Eˇvaꞈ ca beˬ la ve. Eˇvaꞈ ca beˬ la ve pa taw, Eˇvaꞈ chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ le, iˉ shiˍ shaˉ caˇ ve naˉ, G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ ve oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve tehꞈ shaˉ leh awˬ hpawˇ htaꞈ k'awꞈ caˍ ve le. Chi pa taw leh awˬ venˇbaˆ k'oˆ ve chaw oˇ tawˆ la ve. Yaꞈ hk'aˇ htoꞈ ma te leh Eˇvaꞈ iˉ shiˍ shaˉ caˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ ve awˬ hpawˇ hpehꞈ ve Aˍdanˍ chi htaꞈ htoꞈ ma te leh Eˇvaꞈ yawˇ maˇ nyi ve le k'o, chi te maˇ hpehꞈ, chi taˇ shaˉ mehˍ, nawˬ oˇ ve hkawˇ taˇ na mehˍ k'oˆ leh, Aˍdanˍ chi chi hk'e k'oˆ cawˇ ve Eˇvaꞈ maˇ k'oˆ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e kaꞈ nawˬ te laˇ k'o peu-eˬ yoˬ k'oˆ leh iˉ shiˍ shaˉ laˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ caˇ ve le. Chi pa taw leh hk'e leh, awˬ hkuiˉ puiˍ paˍ haˉ tawˆ la ve, venˇbaˆ tawˆ la ve chi yaˇ miˇ ma G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve htaꞈ pa taw leh, yaˇ miˇ ma G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve chi Liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ nyi law k'o, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh venˇbaˆ tawˆ la maˇ k'oˆ, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ g'aˇ Aˍdanˍ le, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve htaꞈ pa taw venˇbaˆ gaˬ la ve k'o, chi pa taw leh G'uiˬsha ve hkawˇ hk'a biˇ na leh suh htaˇ hk'a gaˬ la hk'a hk'oˆ hkanˍ suh ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw leh htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon tawˆ la ve k'o, chi hk'e k'o hk'e leh, Eˇvaꞈ iˉ shiˍ caˇ ve oˇ ve chi yaˇ miˇ ma htaꞈ pa taw leh k'oˆ leh ngaˬ hui venˇbaˆ taˍ chehˇ ve chi, awˬ tehˬ tehˬ k'o venˇbaˆ taˍ cawˇ ve chi hawˉ hk'aˆ paˍ k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ yawˇ nyi cawˇ ve le, maˇ nyi ve naˉ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ca k'oˆ a laˇ law k'o kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ leh co hpawˇ ha hpawˇ awˬ nyi haꞈ shaˉ leh, yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ miˇ ma awˬ yaˇ haꞈ nyi haꞈ shaˉ leh co hpawˇ ha hpawˇ gu piˇ cawˬ piˇ tuˬ ve chi awˬ hpawˇ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve k'o, chi pa taw chi kaˬ lo Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, maˍ yaꞈ paˍ chi ve teˇ hpaˍ yehˬ hk'aw taˆ e leh yaˇ miˇ ma htaꞈ ca maˍ piˇ ca k'oˆ piˇ leh awˬ hk'e leh beˬ g'a ve k'o chehˇ ve k'o, yaˇ miˇ ma chi awˬ na gaˇ puiˉ ve le le. Tawˇ yaw puiˉ a laˇ k'o na gaˇ puiˉ ve pa taw leh, chi pa taw chi hk'e le maˇ hpehꞈ tuˬ ve chi ngaˬ hui maˇ yehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh yehˬ k'a hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le k'o chi ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve. Haꞈ ve teˇ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la laˇ k'o awˬ ceuˬ chi hk'e le ve tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, maˍ yaꞈ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ leh, yehˬ k'aw k'a hk'aw k'ai leh yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ htaꞈ beˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, leh yehˬ k'aw k'a hk'aw k'ai leh yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ htaꞈ beˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw yaˇ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve leh, bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, yaˇ miˇ ma k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ k'oˆ ve, awˬ lawn k'o awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ k'awꞈ toˆ tuˬ ve yaˇ miˇ haˉ awˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve ceuˇ caˬ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ miˇ haˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ k'awꞈ toˆ tuˬ ve k'oˆ ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ shaˍ tiꞈ ve pa taw leh, gaˬ la ve bon hkawˇ, g'a kaˇ ve bon hkawˇ ve hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ ca ka la ve naˍ, hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ ca shiˍ laˇ ve naˍ, ca henˇ laˇ ve naˍ maˇ shiˍ le. Awˬ leh meuˇ k'o maˇ cawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ loꞈ la puiˉ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui chi hk'e le ve kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve teˇ hpaˍ tawˆ la ve chi haiˬ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ maˇ la ve, ci liˇ ka liˇ a yiˇ maˇ te leh g'aˇ hteꞈ te yaꞈ chehˇ ve, a kaꞈ nyi ma sha leh awˬ g'aˇ piˇ leh g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la tuˬ te chehˇ ve, leh awˬ leh meuˇ maˍ hpiˆ maˍ yaꞈ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi htaˇ hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi hk'e hpehꞈ la ve teˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Tiˆmoˉseˍ bvuhꞈ piˇ chehˇ ve Pawˇluꞈ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ g'a hkanˍ haˍ jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ g'a hkanˍ haˍ jaˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Maˇ cawˇ ve k'oˆ k'o hk'e k'ai ve le, cawˇ ve k'oˆ law k'o maˇ cawˇ ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh cawˇ ve a k'awꞈ te k'o hk'e leh, nyi ma maˇ sha, maˇ hpehꞈ, maˇ cawˇ leh hk'e leh maˇ hawˍ daꞈ leh hk'e leh, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la la ve k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve chi pa taw, awˬ kaˍ lehˉ chehˇ ve bon kanˉ teˇ hpaˍ chi hk'e leh hpehꞈ haˍ ve le. Awˬ kaˍ lehˉ chehˇ ve bon kanˉ teˇ hpaˍ chi hpehꞈ haˍ ve k'oˆ chehˇ ve chi, Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ maˍ chehˇ ve le. Tiˆmoˉseˍ, awˬ leh meuˇ gaˬ laˇ k'o chi hk'e le tawˆ la tuˬ yoˬ k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui nyi nyi sheˍ le hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e maˍ piˇ ve lehˬ dawˇ a ve yoˬ k'oˆ ma le. Awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve lehˬ dawˇ a ve yoˬ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ geh hawehˬ chehˇ ve pa taw leh awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh, lawˇ kiˍ yaˇ kaꞈ haꞈ daꞈ ve laˇ leh, teˇ geh heuˆ daꞈ leh laꞈ k'awꞈ toˆ tuˬ ve gaˬ la ve le. Oˇ hk'e gaˬ la laˇ k'o, laꞈ k'awꞈ toˆ a k'oˆ ve le. Bon yehˬ hk'aw maˇ te piˇ, nyi ma maˇ sha, bon yehˬ hk'aw maˇ k'awꞈ te, bon yehˬ baˬ paˉ te kaꞈ, bon kanˉ teˇ hpaˍ maˇ k'awꞈ ga piˇ, maˇ k'awꞈ hpehꞈ le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o hk'e leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve chaw, lawˇ kiˍ leh bon yaˇ awˬ taˇ heuˆ daꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha a loˍ maˇ heˆ k'oˆ ve mehˍ laˇ. G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ k'oˆ ve, chi pa taw leh G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ leh teˇ pawˆ laꞈ k'awꞈ toˆ kuiˬ k'awꞈ huˉ a leh bon kanˉ teˇ hpaˍ chaw, yaꞈ nyi G'uiˬsha maˇ yuˬ ceh piˇ ve k'oˆ a k'o, awˬ pa awˬ e piˇ htawˇ k'oˍ lonˉ g'a la ve le. Maˇ k'awꞈ heˆ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha yuˬ ceh piˇ ve k'oˆ law k'o, k'awꞈ k'oˆ chehˇ ve laꞈ k'awꞈ toˆ pawˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ na g'a ve laˇ k'oˆ ve, awˬ lawn k'o G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ law lawˇ kiˍ yaˇ leh bon yaˇ heuˆ daꞈ ve yoˬ le. Chi hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la laˇ hpehꞈ la laˇ chehˇ law k'o kaꞈ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ hkanˍ haˍ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ leh G'uiˬsha haꞈ chiˇ haꞈ chiˇ taˍ leh bon kanˉ te chehˇ ve chaw awˬ pon hpehꞈ haˍ ve awˬ ceuˬ chi tawˆ la puiˉ ve tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve leh, nawˬ ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve kaꞈ awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi a laˇ law k'o hk'e leh, a shaꞈ teꞈ te tuˬ loˍ ve chaw ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi a laˇ law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve chaw ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi a laˇ law k'o hk'aˬ hk'e leh, a shu yawˇ awˬ to ceh haꞈ ve, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh dawˇ nyi ve, a shu yawˇ yehˬ k'a awˬ pon ceh dawˇ ve leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi i k'ai gawˬ k'ai ve k'oˆ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi i k'ai gawˬ k'ai ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, haꞈ pehˇ ve maˇ cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ k'o nawˬ hui lehˬ Hkriꞈ, ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve htaꞈ shu mawˬ leh shu k'oˆ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e mawˬ le. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ luˬ tuˬ sheˆ tuˬ te daꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve. Chi pa taw leh dawˇ nyi tuˬ ve le. Awˬ pa awˬ e hkawˇ maˇ na ve, maˇ na yuˬ ve k'oˆ ve, chi beuꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve chi nawˬ hui awˬ pa awˬ e ca k'oˆ ve, yawˇ maˇ ca g'a le. Cawˇ maˇ cawˇ law k'o awˬ pa awˬ e chi k'oˆ maˇ hpehꞈ-oˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ bon maˇ lawˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ Liꞈ hpu maˇ g'aw kaꞈ awˬ pa awˬ e chi k'oˆ maˇ haˉ k'oˆ ve, yaˇ paˍ awˬ bon lawˬ cawˇ ne k'o, a lo na bawˬ jaˇ nawˬ hk'aˇ nawˬ lawꞈ k'oˆ laˇ kaꞈ, awˬ pa awˬ e chi mehˆ behˬ k'ai k'o k'oˆ maˇ hpehꞈ-oˬ le. Maˇ k'ai gaˇ yaꞈ nyi ngaˬ ca guiˇ toˇ e te ve k'oˆ laˇ kaꞈ, taˇ hk'e k'oˆ ve yaˇ paˍ k'o hk'a te maˇ k'ai ve, liꞈ henˇ chehˇ ve yaꞈ nyi k'ai cawˇ ve yoˬ, liꞈ maˇ henˇ ve k'oˆ laˇ kaꞈ, awˬ pa awˬ e chi teꞈ chiˉ k'oˆ maˇ g'a ve, awˬ pa awˬ e hkawˇ maˇ na ve k'o chi hk'e gaˬ la ve. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve hk'aw ngaˬ hui chehˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pa awˬ e hkawˇ maˇ na ve, awˬ pa awˬ e maˍ hkawˇ sheˆ hkawˇ a yiˇ maˇ te ve, awˬ pa awˬ e maˇ taꞈ uiˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve. Chaw yaˇ awˬ to awˬ hk'aw tawˆ la ve, hpu shaˍ haꞈ ve, pehˬ awˬ ve awˬ ceuˬ ceh g'aꞈ yuˬ ve, pehˬ awˬ ve awˬ ceuˬ ceh g'aꞈ yuˬ ve, ถือศาสนาแต่เปลือกนอก k'oˆ ve teˇ hkawˇ k'o, ha lehˬ ha k'a ve paˇ cawˬ leh awˬ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'uiˬ yonˍ ve, daꞈ hk'oˆ teˇ g'uiˬ maˇ hpehˇ keu laˇ k'o hk'e leh awˬ lawn bon hkawˇ kaꞈ na bawˬ jaˇ na bawˬ jaˇ k'oˆ ve, daꞈ hk'oˆ teˇ g'uiˬ hpehˇ keu laˇ k'o chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo peuˬ htoˇ na gaˇ ve hk'aˬ mawˇ mui kaꞈ maˇ bvuhˆ bvuhˆ e k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e teˇ hpaˍ tawˆ la chehˇ ve. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ chi hk'e tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha haꞈ yonˍ ve bon te shiˉ te k'oˆ kaꞈ awˬ htaꞈ hpawˇ ceh te ve, pehˬ awˬ ve, ha lehˬ ve, nyi hk'aˇ suh ve, dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ceh awˬ hkuiˉ puiˍ teh sheˍ ve le. G'uiˬsha ve a loˍ yonˍ laˇ tehꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ la ve, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yonˍ ve k'oˆ ve chi maˇ haꞈ yuˬ tawˍ ve k'oˆ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve le. Chi pa taw leh chi hk'e gaˬ la laˇ law k'o hk'e leh, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e hpehꞈ leh ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve chaw awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la-oˬ ve law tehꞈ ngaˬ hui na g'a ve pa taw, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ te cawˇ le k'oˆ ve, chi ve teˇ hk'awꞈ caˇ laˇ ve maˇ awˬ hk'aw, tawˇ tcuhˉ hkawˇ tehˬ ve chi G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ liˇ cawˇ liˇ awˉ lawˉ caˉ k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ chi hk'e gaˬ la leh luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve hk'aw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te cawˇ jaˇ ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve g'aꞈ ca ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve a taˇ pehˬ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ, a hpu shi mawˇ jeˬ g'aꞈ ca ve aꞈ kehˉ awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ ngaˬ hui te cawˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ aꞈ awˉ lawˉ ca tuˬ ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ jaˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca leh G'uiˬsha mawˬ tuˬ ve, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca leh G'uiˬsha ngaˬ hui shiˍ daꞈ tuˬ ve, mvuhˇ g'aꞈ ca leh G'uiˬsha paˇ lo ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo loˍ jaˇ. Maˇ heˆ law k'o, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ hehnˇ jaˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˍ tiꞈ maˇ te k'o, hkui hteˇ poˬ e la puiˉ ve yoˬ, paiˍ e la puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha haꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca tuˬ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te g'aꞈ ca tuˬ le. Leh awˬ htiˇ pawˆ leh g'aꞈ ca tuˬ laˇ maˇ heˆ. Awˬ yanˇ piˇ leh, awˬ yanˇ yehˇ leh G'uiˬsha paˇ lo hk'a dehꞈ chehˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ g'aw g'aˇ hteꞈ henˇ tuˬ ve a yiˇ uiˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ g'aw g'aˇ hteꞈ henˇ tuˬ awˬ yanˇ piˇ leh a yiˇ uiˍ ve yoˬ. Leh hkui tcuhˉ tehˬ leh, yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon, mvuhˇmiˬ awˬ pon lehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pon ngaˬ hui bon g'aˇ hteꞈ lawˬ piˇ tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ceh ve awˬ hk'aw, haiˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha shiˍ poˬ sheh poˬ laˇ tuˬ, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ g'aˇ cawˬ leh ngaˬ hui hpanˍ k'ai g'a tuˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ tehˬ leh bon g'aˇ hteꞈ lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ leh ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ peuˬ. Liꞈ hpu hk'aˇ suh nyi leh hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ aꞈ nyi law k'o, nawˬ ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te cawˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve awˉ lawˉ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui ma ve a loˍ aꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ hui ma ha lehˬ ve aꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ hui ma dawˇ cawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve a loˍ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ la k'o G'uiˬsha uˉ peunˍ ve le. G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon a yiˇ uiˍ ve yoˬ leh, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ leh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ htaˇ G'uiˬsha g'aꞈ ca leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˇ caˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ cawˬ tuˬ, ngaˬ k'oˆ a te chehˇ ve, ngaˬ te a te chehˇ ve, ngaˬ k'ai a te chehˇ ve, ngaˬ dawˇ nyi chehˇ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha a loˍ cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ k'oˆ leh shaˍ tiꞈ cawˬ leh awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ te tawˆ la sheˍ, maˇ k'oˆ tawˆ la sheˍ, maˇ k'ai sheˍ kaꞈ dawˇ nyi leh shaˍ tiꞈ cawˬ ve awˬ hk'aw maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ te, te cawˇ ve awˬ ceuˬ te puiˉ tuˬ awˬ pon, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ ve a yiˇ uiˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la k'oˆ chehˇ ve chi ngaˬ hui mawˬ ve teˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui ma kaꞈ teˇ g'aˇ oˇ hk'e le ve awˬ hk'aw pehˬ awˬ leh ha lehˬ leh k'ai chehˇ ve chaw hpehꞈ awˬ laˇ. Maˇ heˆ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hpfuhˆ k'awꞈ la leh awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve ngaˬ hui ma tawˍ daꞈ leh G'uiˬsha haꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve chaw hpehꞈ awˬ laˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ma a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le ve teˇ ceuˬ chaw hpehꞈ chehˇ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve chaw hpehꞈ chehˇ awˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ te. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ ve hk'e, haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ g'aꞈ ca puiˉ tuˬ, shaˍ tiꞈ cawˬ leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ puiˉ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu kanˉ te laˇ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ taˍ leh te gaˇ htawˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh che leh Awˬ pa G'uiˬsha naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le teˇ hpaˍ hpaˍ, a shu yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh hk'aˬ hk'e te tuˬ ve, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw ca maˇ g'a leh hpehꞈ bawˬ chehˇ ve hpehꞈ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon nawˬ gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw htaꞈ nawˬ k'awꞈ maw piˇ, k'awꞈ maˍ piˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la leh nawˬ gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'awꞈ k'ai g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ k'awꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ laˇ leh, nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le te leh hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.